All India Radio Churachandpur, dak 7 leh minute 40 hong gin toh kiton in, Evangelist Pauzakham Naulak apan in, Pathian lungtang chih ngaihna i nei ding. Mi khat lungtang hiam, lungsim hiam theihkhiak kichi thil namai hilou hi. Mi kuapeuh in kisel chiat ahih chiangin, ahihhangin bukim kei mahleh bangtan hiam bel theihtheihna om sam hi. Pathian thupina, thahatna leh a minthannate muh thei in om mahleh, a lungtang leh a lungsim bel mi kim in kithei theilou hi. Pathian lungsim theihna dingte a lampi omsun tuh khatna Bible ahi. Laisiangthou hoihtaka i sim leh Pathian lungtang kimu thei hi. Timothi khatna bung 2 tang 4na i sim leh, aman tuh mi tengteng hotdam a om ding leh thutak thei dingin a deih hi. A lungtang tawng akipan hon salkhiak hiai Bible tang ahi. Mi tengteng in hotdamna tang thei le uh chih a deih lian penpen ahi. Huan a lungtang theih nawnna ding khat chu David hinkhua akipan ahi. Nasepte bung 13 tang 22na kumpi Saul genna ahi a. Huan amah a suan mang nungin a kumpipa ding ua om dingin David a bawl ta a. Pathian in huai thu theisak in, David, Jessai tapa, ka lungtang bang pu mi ka mukhe ta, aman ka deihlam peuhmah ahih ding, a chi a. Laisiangthou mun dang ah kuahiam kiangah Pathian in ka lungtang bang pu chi kha ngeilou hi. Hiai mun ah leng Pathian mumangpa ua gen khak zual hilou hial hi. Pathian lungtang bang hi hiam chih i muh nop leh David hinkhua Laisiangthou akipan a i muh theih ding ahi. David kumpipa dinga thaunilh a tan nunga a lungsim put a chi kei a, a lungsim put dan himhim gen ahi zaw hi. David lungtang put dan bang hiam chih i vel chet uh kul ding hi. Awl awl in Anthony leh Pathian deihlam va hih ni chih lam sang mah in, amah lungsim a lungtang bang i nei hiam chih kivel thak tuak mahmah ka sa hi. I theihsiam theihna dingin, David hinkhua apan a i muh theih om tuh Pathian lungtang bang pu mi in muhchetna nei thei hi. Samuel nihna bung 1 tang 10na hichi'n a chi a. Huchiin a kiangah ka ding a, huchia puk gawp khinsa a dam zou nawn samsam kei ding chih ka theih ziakin ka that ta mai hi. A lu a lallukhu leh a ban a tau ka la a ka pu kiangah ka hon tawi hi, a chi a. Hiai thu kumpi Saul leh a tapa sihna toh kisai ahi a. David kianga Amalek mi khatin a thugen ahi. Amalek mipa omzia et mah in pahtakhuai bang sim hi. Hong pukin hong bok zen a, David kiangah a gal thu hong gen dan hi mawk hi. Thuhoih pua kisa in David melma thahsak lallukhu leh a tau manpha pipi kumpi ding David kianga pia. Hi hoih kisa mahmah maithei. David kipak lou ding bangin ngaihtuah hi kha thei lai hi. David Pathian lungtang bang pu in bel hiai Amalek mipa thiltup chiangtakin muchiang mahmah hi. Tang 14na, huan aman gam dang mi Amalek mi tapa ka hi, a chi a, a dawng a. Huan David in a kiangah Toupa sathau nilh hihmang dinga a tunga khut khak bangchidan a lau lou na hia leh, a chi a. Huchiin David in tangval khat a sam a, a va naih inla va that in, a chi a, huan a va sat a, a si ta hi. David in hiai mipa thiltup a motive thei chianin muchian mahmah hi. Lallukhu leh kumpite taute'n a mitmial sak mai lou hi. Hiai mipa'n bel kumpipa a melma Saul ka thatsak a, a lallukhu ka hon tawi a, a tau manpha taktakte na kiangah ka hon tun ahi, chiin David maipha zongin a khupboh zen in a va om mahleh, David in a motive i chi diam a, a thiltup pen muchian lua ahihmanin, huai bang thil maimai khawng ah a mitmial sak lou in, ana thei chian pah hi. Huaiziakin gingtute'n hiai bang muhchetna i nei uh poimoh petmah hi. Tulai khovel diakdiak a, et mai a kilawm tak, mit hon mial sak thei ding salam thil leh gou, tau, kumpi lallukhu, dinmun hoih taktakte i mit hon sumial thei hi. I theihtheihna, i phawktheihna bang leng hon sumial gai thei dinmun khovel a ding ta hi. Huaiziakin David Pathian lungtang bang pu in a theihchetna a neih mah bangin, gingtute Pathian lungtang bang pu dinga i muhchet ding uh ahi. Hiai muhchetna leh theihkak theihna poimoh petmah mihingte'n, gingtute'n i hinkhua niteng a i zat gige ding a poimoh mahmah ahi. A nihna nawn dingin, Pathian lungtang bang pu mi'n a melmate sihna kipahpih in la lou hi. Samuel nihna bung 1 tang 17 apan 28 kikal i sim suk leh hichi'n a om hi. Hiai ah David in amah dou gige pa Saul sunna a kah tam i mu hi. Ka melmapa Pathian in a lakhe ta chiin a kipak kei a, laltutphah ka nei ta ding chia kipak leng ahi sam kei a. Thah sawm a delhpa Saul himahleh mualpho taka melmate khutlum a sih pen pona mahmah in a nui kei a, a dah hi. A melma amah a dou gige, thah sawm a delh himahleh a melmate khut a a sih in kipahna in la lou a, dahna in a melmapa kah tam ana lohkhum ahi. David dinmun a ding bangin kikoih zual hitaleng, i kipah ding dan tam mahmah kha ding hi. Hamsiat kammal bang leng kizang kha mawk lou ding hi. David in a hinkhua ah Saul ziakin haksatna tampi ana tuak sek a, ip lah heh tuntun, phuba lak ut vitvit hun bang leng om tham ding a, tua bangte hih dingin a khut kha lou hi. Hiai hi Pathian lungtang bang pu mi gamtat dan ahi. I hoihna ding hon daltu i melma hon kiak niamsak sawm, diklou taka hon hek, hon haza tuntun, ngaihdam theihlouh ding khop a hon sun a, thuk kik theihna ding hun lempiak bangin ki om leh dawm lou hial ding chihte om dendon thei mai hi. Ahihhangin David in Pathian hun chiam ngak kenkan in a, Pathian phuba lapa ahi chiin Pathian ana awn hi. Jesu'n cross tungah, Toupa, amaute ngaidam in, a thilhih uh a thei kei, chi ahi. Jesu'n a muh chian mahmah ahihleh bel, hiai banga khut khialte tunga Pathian in phuba a lak hun chiangin kuamah a ding zou lou ding chih a muh khol ziak ahi. A thuak zou nawn kei ding uh, a pua zou nawn kei ding uh, hiai zahzah zaw a khelhna uh ngaidam in, chia ngaihdamna a nget hi zaw hi. Vaihawmna hong tun chiang a, a thuak ding uh mulkimhuai lua a muh kholte ziakin, Toupa, amaute a khelhna uh ngaidam in, chi a thumsak ahi. Amah leh amah kihehpih ziak a huai thumsakna nei ahi kei a. Tel lawmlawm, lek lua ta hi, na thilhihte uh hi Pathian mai a hi lek lua hi, a chihna a ngaihdam a ngetsak ahi. Thil bangkim ah Pathian awn ni. Melma chih simsimte chihmawh hun in leng kipakin nuamin vualzou kisa lua dah mai ni. Hiai banga i melma hon mudah, hon simmawh mahmah i chihte bang leng a tuahsiat hun uh hiam, a mangbat hun uh hiam in a, en a kipahna in la lou in a, sunna, hehpihna mit toh en thei leng Pathian lungtang bang pu mi hi ding hi. A thumna dingin a, Pathian lungtang bang pu mi in hehpihna nei tungtuan ahi. Samuel nihna bung 9 tang 3 ah hichi'n a chi a: Kumpipa'n Pathian kianga ka kichiam banga a tunga hehpihna leh chihtakna ka lah theih dingin Saul inkuante a dam lai himhim a om uh hia, chiin dong hi. David kumpi a hong pan nungin taksap leh lauh nei nawnlou in lungmuang takin om hi. Niang leh tai a om hun in a, David in a hichibang ngaihtuahna hon nei khia hi. Ziba in a dawng a, Jonathan tapa laka a dam lai khat a om a, khebai ahi, chiin a dawng hi. Jonathan tapa chihmawh ziak leh a hehpihhuai luat ziak a David in hiai bang hehpihna pe ut hi zolou in, David lungsim a hehpihna dim let in koi ah kua hi kiangah ka pe dia chi hi zaw hi. David in Jonathan tapa a sam a, amah a tung ding a, a damsung tengin a dohkan ah an a nekpih hi. David in a lungsim a a hihnop tettet a tangtun hi. Mi poimohna muh ziak a hehpihna na hoih sep ahi kei a, himahleh Pathian akipan a hehpihna i tante ziak a kipahna leh hehpihna luanglet a na sep hileh i chi tungtuan se hi. Mi chihmawh khat in mi poilong khat i muh ziak a hehpih guihna pen potham veina, emotional thil ahi a, hehpihna taktak hilou hial hi. A poimoh ziak leh a kul mahmah ziak a hehpihna i piak leh ei lam akipan Pathian hehpihna luanglet midangte kiang tung pen kibang lou himhim hi. Mi poilong chihmawh khat toh damsung a ankuang sawk khawm ding kumpipa leh a inkuante dingin thil namai hi ken chia. Himahleh Pathian hehpihna a theihchet luat ziak un a thuchiam, a thu chauh hilou in a nasep hoih in zui ngal hi. Hehpihna vantang hilou in, hehpihna lungsim a luanglet kawm a na hoih sem zel dingin a kisa leng i chi ahi. Kuahiam haksatna i va muh ziak a hehpih theihna lungsim a hong lang zual, khitui hong luang zual i chihte hehpihna taktak hilou ahi. Hileleh Pathian a hehpihna muchian a, Pathian akipan a hehpihna na tang taktakte din bel, muh leh muhlouh thu hilou in a, amah akipan a hehpihna luanglet in a midangte panpihna lungtang nei uh ahi. Huai kha hi Pathian lungtang bang pu mi in a hehpihna nei tungtuan i chih sekna hi. Pathian lungtang bang pu mi in a phawkbaihna ana nei lai hi. Samuel khatna bung 24 tang 5: Himahleh a nunglam in huai in David lung a nuamsak het kei a, chi i mu hi. David hinna humbit sawm in, a lang a lang in ana tai, ana kibu zel hi. Hihkhelh nei kei mahleh hazat pumlum in a om a, thah ding a zon in a om den hi. Suangkuahawm sunga a om lai in David in Saul puannak mong at khiaksak a, tua nung a David kampau ahi. Thil neuchik hinna sukha leng hilou, melhemna tham leng hi banlou. Himahleh hiai bang thil in David lungsim sunuam theilou hi. David lungsim phawkbaih dan, a sensitivity kha lamdang mahmah hi. Pathian thaunilh tunga khut khial chidan in ana kingaihtuah hi. Hiai lungsim phawk baihna David a bangbang Pathian mite neih ngeingei ding khat ahi. David sang a hoih zaw tuan leng kihilou. Himahleh amah dinmun sangin khatveivei i dinmun uh nuam zaw a bat ton bang leng om hi. Tun David dinmun a dingin i melma i huat mahmahte i kiang nai a ut dandan a khoih theih dingin chance hun lem piak bangin om ta hileng bang i chi dia? I lungsim in Pathian nasemte leh a saptuam kem heutute tunga i kampau, i thilhih, paukam kilawmlou leh thil hoihlou gen leh sak i neih khakte'n i lungsim bangtan a khoih kha a? David kisiamlou tan hetlou in huai a puan ak a atkhiak nungin a lungsim nuam theilou hi chi tel hi. Kumpi David puan ak neng khachik atkhiak lel a, a lungsim nuam theilou, Pathian thaunilh va khoih kha ka hi mai zen, Pathian thaunilh va sukha ka hi, chia Pathian kiang lam a lungsim phawk baihna hi nasatakin a nei ahi. Tuni'n mimal mal in kivel lehang, a pil leh a siam ziak uh hilou, Pathian thaunilhte, Pathian in saptuam a dinga a zat, huchibang missionary nasemte bang a chitluatna ding uh leh a thupiluatna, a pil tungtuan luatna om kei mahleh, i kampaute bang, i omdante bang in a complain-na hiam, ahihkeileh demna kampau hiam, chiamnuihna kampau hiam in a i na zang kha sek. Tuate bang leh i lungsim a kha phawkna leng neilou, poisakna leng neilou, lungsim lam a kisiamlouh tanna leng nei mahmahlou mihing i hih leh bel Pathian lungtang bang pu ngeilou khat i hi chihna hi. Huaiziakin thil neu chik hita leh Pathian thaunilh thil himhim, a biakin hita hen aw, a saptuam hita hen aw, upate hita hen aw, naupangte hita hen aw, naupang heutute hita hen aw, a kua a kua hita leng leh, hiai banga i na hih khak, i na gen khak kampaute bang leng i lungtang hon dawt khak didan ahi. Huchibanga sensitive taka i lungtang a om leh bel, oh, Pathian in a amah lungtang bang pu thei dinga hon pi hita e, chi kha i kithei ding ahi. Pathian lungtang bang pu mi in a Pathian awlmoh thei lai hi. David kumpi hong hih in, Pathian in a melmate a kipan khawlna pia hi. Hiai bang galmuan hun in David in hiai bang lungsim hon nei mawk hi. Samuel nihna bung 7 tang 2-na, niang leh tai hun a ngaihtuahnate chituam thei mahmah hi. Gamsung khanna dingte, hiaite huaite hih ding uh chi mailou in, ka insung bangchi leng a hoih dia, a etlawm di aw, hiaite huai lama, huaite hiai lama chi kheng leh kheng leh leh, mahni kibuaisak ding chi leh leng, a neih a lam teng leng hun tawk mahmah ta ding hi. Hiai bang sangin kei sida sing ka teng a, Pathian thukhun bawm puanbuk in a om chi'n a lungsim zou zaw hi. Tuaziakin Pathian temple lam sawm ek mawk ana hi dan hi. Pathian vualzawlna in insung neih leh lam a a tante a kibuaisak maimailou in hiai bang lungsim hon nei in siamtu Pathian lungtang deng geih mai hi. Pathian kipak gum mahmah in hiai hon genkhia hi. Aigupta kipana ka mi Israelte pikhiak ni a kipanin tuni tanin temple ah ka teng nai kei a, puanbuk ah tengin ka vial vak lai hi. Israel mite toh ka khualzin sung tengin sida sing a bawl temple hon lamsak dingin heutu dia ka sehte kuamah ka kun ngei kei hi chi hial hi. David in a Pathian temple lam ding chih lungsim hon neih lai, niang leh tai a om lai, huai bang lungsim hon neih in ahi, Pathian lungtang tawng deng kha a. Aigupta kipana Israel lal tampi a om ta, a diakin kumpi Saul bangin ana phawk kha hetlou khat ahi. David in hiai bang lungtang hon neih in Pathian lungtang deng geih mai ahi. Pathian vualzawlna i tan thilte buaipih khop a, a suk a hei a tou a, vial khekkhek mai a, mahni kisubuai maimai khat i hi hiam? Pathian vualzawlna i donte leh i tante kipak kipahpih a sak leh khang a diang a gengen Pathian thupina hia i theihte tangkoupih in Pathian lungtang a dengna diam? David bangin galmuang, neih leh lam kiningching hun, lungkham luatna ding omlouh hunte zar zou thei dingin vualzawlna tang na hi maithei. Kipahhuai, himahleh na hinkhua a Pathian lungtang deng thei ding thil na hih kha ta hia? David in a ngaihtuah khak leh leng Pathian kipak hi. A semsuah hi nailou teuhlou ve. Pathian lungtang deng kha thei ding thilte ngaihsun leh semkhe thei dingin Toupan hon ompih hen la, ama lungtang bang lungtang po thei dingin hiai a point i genkhiakte michih in a theichian sem dingin a Kha Siangthou in hon ompih tawntung ta hen. Ka kipak e.